Аԥхын ахәылбыҽха Гәматәи аангыларҭа еиӷьу аҭыԥ ыҟамзар ҟалап иҷыдоу зхатә ҟазшьа змоу аԥсуа модельер Русудан Кобякова лыӡахымҭақәа рӡыргаразы. Сынтәатәи амодельқәа рҿы иалкаауп аетникатә цәа зыҟәну, аха убри аамҭаз иахьатәи аамҭа иақәшәо амаҭәақәа. Дара еиуеиԥшым ахәылԥазқәа рыдагьы есыҽны иныҟәугар ауеит. Зхаҭабзиара ҳараку абаа, напыла иқәҵоу аелементқәа, иҷыдоу ахҭырԥақәа Русудан далызкаауа акакәны иҟоуп. Ахәаԥшцәа идырбан акостиумқәа 25, урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан ахәыҷқәа рышәҵатәгьы. Русудан лҟынтә ашәҵатәқәа харҭәаан «Амилаҭтә ԥшшәқәа» ҳәа хьӡыс измоу агәыԥ иҟарҵо аксессуарқәа рыла. Зегь рыла ихеибарҭәааз ашәҵатәы ахәаԥшцәа агәахәара ду рнаҭеит. Русудан лусумҭақәа даара исгәаԥхоит. Хатә ҷыдатә стиль амоуп, аԥсуа сахьаҭыхҩцәеи афотографцәеи русумҭақәа амаикақәа рҿы ианҵаны ирҭиуеит. Нас урҭ рҩызцәа амаҭәақәа саргьы иаасхәоит акык-ҩбак. Иҵегь иаасхәоит ҳәа сгәахәуеит, избанзар даараӡа ексклюзивтә усумҭақәоуп, аӡәгьы ишәӡам уаҩы изы. Ахәылԥаз аиҿкаареи амҩаԥгареи ацхыраара арҭеит амобилтә еимадара «Аҟәафон». Дара еснагь иазыхиоуп ас еиԥш апроектқәа адгылара рыҭара. Аха иахьатәи апроект иаҳагьы уазхьаԥшыртә иҟоуп, ауаа шаҟаҩ еизазгьы алагьы иубоит. Избанзар агәыҳалалратә аукцион иадҳәалоуп, ахәыҷқәа, ачымазара ӷәӷәа змоу ахәыҷқәа рзыҳәан аԥара аизгара иадҳәалоуп. Даараӡа ҳгәы иахәоит абри аҩыза апроектқәа, абри аҟазара злоу ауаа, иара аҟазара мацара акәымкәа, иҵегьы ауаа ҳазларыхәари ҳәа ианазнеиуа. Амодельер лусумҭақәа рӡыргара ашьҭахь ихацыркын агәыҳалалратә аукцион. Аҭиразы иқәгылан Аԥсны еицырдыруа ауаа рымаҭәахәқәа. Убас ашәҟәыҩҩы Фазиль Искандер инапы зҵаҩыз ашәҟәы ҭиин 15 000 мааҭ ҳәа. 1995 шықәса рзы Петербургтәи алитературатә иумортә премиа иацны ианаршьаз «Ахьтәы Остап» акәзар, иаахәан 61 000 мааҭ ҳәа. Аукцион аҿы иқәыргылан иара убас хынтәны адунеи Европеи иачемпионхьоу Денис Саргәыш ишәҵатәы, асахьаҭыхҩы Саид Возба иусумҭақәа уҳәа убас ирацәаны. Иааидкыланы аукцион аҟны 179 000 мааҭ аԥара еизган. Уи згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа рыхәшәтәра иазкхоит. Альбина Жьыԥҳа, Нала Мықәба, Роберт Ломиа, Аԥсуа телехәаԥшра.